Alora, bonasira a tücc. Bonasira. Bonasira. Me se meti chi inscì, se veden tüti quanti. No, la mia crapa, eccolo lì, varda lì. Alora, sem chi a Lef, che l'è un bel paesot de la... A Lef. Lef, a Lef. Scusi, che l'è un bel paesot de la Val Seriana, provincia de Bergum, e però mi sun giamò stüf de parlà e dunca fu parlà i mè amis che... Fem parlà ul bergamasch. Beh, lì gh'è un bressan che scapa, come dis el proverbi, bressan che scapa. Alora, parlarà el noster amis ospit, nel sens che el ne ospita chi inscì. Alora, gh'è de dì che 'n sè a Lef, provincia de Berghem, l'è un post strebèl, e 'n vülìa èd i föch, però purtrop an sè riàcc tarde, m'à facc ol giro pure per ol pais, e 'n s'è divertìcc, ma dai, dopo m'à troàt ol post de fognàs, de bif un po' e de ciciarà el lumbard. Che la roba lì l'è semper importanta, perché l'è no fundamental vedè i föch, ma l'è important lamentàs in lumbard che t'è minga vedü i föch. So decorde. Alora, pö chi a gh'è el noster amis, grand abitué del noster canal, Davide Grimi, cusa te vöret dì? A partecipi semper ai video dul Pedar, a pödi mai mancà. Giuseppe, ma l'è dré... Porco cane. Te sei dremante. Passà na moto, che la fa el rabelot de la Madona. Un nemis de la lengua lumbarda. Un nemis de la lengua, che el vör ruinà tücc i video. L'è semper lü, semper ai video. Sì, sì, infatti l'è un persecutor, infatti io lo denuncio. Anca se un manuara, l'è semper lü. Sì, sì. Al na ruina. Va ben. Va ben. Em fai na bela mangiada stasira a Fiuran, a cà dul noster amis Michè. Pö sem andai a na festa a Lef. Na bela festa che però em minga vedü. Vündes ur, a l'è giamò finida. Perché chi duman sa laura. Incö, incö l'è venerdì dopo de Faraost, duman l'è sabet, dunca gh'è el pont de Faraost, duman i laura. Vabbè, perché i bergamasch in fö da co, fö da co. Laurà de piö. Ma no, l'è una question de quantità, ma de qualità, per mi. Alora. Deviazion da müradur, ul pont l'è da costruì. Beh, bravo. Fà el pont de Faraost. Femel, fomel. Alora, pö gh'è chi el noster amis Michael Dalera, che vör minga fàs vedè, ma alora, come la va? Parla un po' püssee a volta vus. Un po' strach, però sì, va ben. Va ben, bravo. Va ben, d'acordi. E alora, come semper, l'è semper bel parlà in lumbard con quei che in bun de parlà in lumbard. Stagh atent, però, che E me racumandi, bravo, me racumandi i vetür in sü la strada perché te cupen. E se mör vün che parla in lumbard, pö el mör, bravo. Dunca, l'è anca una lezion de educazion stradal. Ciao. Salüdi anca vialter. Pensavi che anca chi in provincia de Berghem gh'è ancamò d'imprend una mota da roba, ma l'è una storia trista. Va ben. Ciao.